पेद्दलु भीमराव साहबु वेहता गोष्ठी मावा कथा शास्त्र पुराण तगिरे कंदी कपाय फूल मेजुन उंदी पेन की यादीतंग अर्थंग इनवल उंदी कथा पुराण मंता। ते बस्के पांडी कुपल लिंगल यादीतल तेंडसिकुनु पचमाड़ी तगा ओसिकुनु सोबत गुण करुस्तुर, अद गुणतुन नेरुस्तेरे सोंदना आयते गे। उद्दीपुने यादितंग अर्थंते मल्ला मोटो जीव मत्त चदमु, कली मत्त चदमु, मोटो चोकोट नियरने ताककु मंजरे कल्लु नमु, अतै किया मंजरे, साक्षे ते नेलेन पोट मनल तो इंजरे त्रिगुण आत्मते संबा नेतुडे साक्षी येचिकुनु सपत पीतेरु। अदु नेड ताकुसना बारिते यादित करता उंदी, कोइतुरे यादित करते, पतडु रक्षिलुर, मचली रक्षिलुर, पुजली रक्षिलुर, टोइटली रक्षिलुर अनि जंगलीरगी रक्षिलुर। जंगलीर इते केनके नालवेन सगा, सैवेन सगा, सारवेन सगा, एड़वेन सगा इनवली मंतेर इते नालवेन सगातुन देवनीर इंतेर, सैवेन सगातुन राउड़ीर इंतेर, सारवेन सगातुन बोदलीर इंतेर, एड़वेन सगातुन पड़ियूर इंतेर, अनि सारपे सगतुरुन बेरे जंगलीर इंतेर। जंगलीर गिरी यादी तगर जिलो रजन साटी नेडु मोमोटु उंदी संतेगा वायना इते मावरो भीमराव साहब वेहता गोष्ठी तगा पेनकनगा मोमोट तांडु यादी तारवल गोष्ठीतुनु लकीर सिकुनु मुने सोंदना इंजरे पेनकना गिरी कटोडाल, पाटलाल, महाजान, उंडे बोर बोर मुख्यमैन लिमा अंते ऊर्जरसा पेंदुन नेरुसन साटी पेनगड़ा तगा चोकोट मंदना इंजेर नावा कोरे इंजर बारी तके। पांडी कुपर लिंगल सियु मुख्य स्थानल पेट्टो, उंदी गावगड़ा, उंदी पेनगड़ा, उंदी मरवागड़ा, उंदी बेरे राजगड़ा, उंदी मुठवा पोई। इव सियुनु नेरुसवल साटी नेंडु इद मा पेनगड़ा तगा नेरुसवल साटी दिनके पेरसा पेन नगा माकु दान कर जास्त बदल के इंजरे नन्ना व्यक्ति रूपे यादी तगारवली नन्ननु मला तुमुवा अनि चोकोट ताकुसना प्रयत्नं गरे व्यक्ति रे।